Des folgende Gedicht heißt Henterm Semmeringer Schloss. Für Neigschmeckte auf Hochdeutsch: Hinterm Sigmaringer Schloss. Sellmol, gleich hinterm Semmeringer Schloss, flog der Erwin 2004 gwalttätig auf sei Gosch. Schuld war koi Eis und au koin Schnai. Im Sommer ka es au gar et sei. Wie i vorher scho gseit, 's war 2004. Vermutlich war's wegem 12. Bier. Do isch er gleage, fascht 3 Stund. Gfunde hat ihn no en Ma mit Hund. Der hat zerst bellet und isch ghupft, drnach hat er langsam sei Fiaßle glupft. Und die Moral vo dere Gschicht: Schlaf dussa bloß mit der Hand vor em Gsicht.